Sabai lo ne, khon jai thanglai. Phon blu tuk mah bal. Bal lo ne. Plong asem ne mi sibit. Mi Phachau manong mi sibit the the. Phachau ne man chư blu i sut chu nong. Phachau ne mech lo khop ih chu nong. Ih man chư khop ih ne cha pho. Phachau mech chai khon jai. Lương lo lương lai Phachau ka man chư lem. Phachau u mung wang. Plong ne choi e pon de. Plong nan i lak e hen. Ai choi e. Sia le plong ka ai choi e lok. Plong nan ai mech chai e chak thưa. Phachau u mung wang ne. A ka lak e nyon nyang ching. Sia le Phachau, Phachau ka bal e. Phachau ka mech chai e. Nyon e ne pen khlam ai lo. Tua Phachau ne ka ai pon. Phachau u khop bap ai pon. Ai so kiao khop bap chak thưa. Ji chul thot si tuk khlam nang bap nan. E kloh to ka ai pon, kloh to mung wang. Phachau ne ka tel ang mo tu e. Phachau ka ai so tel ang mo tu e. Phachau ne ka so si kloh to mung wang khop e. Pho mech e ke ne. Phachau ne song khwan on dek nai lok ne. Khwan Phachau ne sip nyang Pha Yesu. Khwan Phachau ne khư khwan Pha Yesu. Ai pon ang bap chak thưa. Te wa khle tot khle bap ye. Nyon a lak e. Miam Pha Yesu ne chul dok. Le sia sibit ten bap e. Bo i nyom pen khon bap nan Phachau ka nyok la pon. Phachau ne nyok tot on dek ih ne pen khlam lo. Nyang lo e na e kut Pha Yesu ta. Chư Pha Yesu ne kut chai ih ta. Pha Yesu ne choi chư e ang nyang lo. Chư mi nyang sngop chai. Bal nyang kiao khop mung wang. Pha Yesu ka lai chang ne. Ơt le le e to. Nyok tot bap la pon. Em chai khlem ơt chai me. Choi e u khop e. Phachau ne ai phla e chak thưa. Men pơl lel e leit na kloh pho e mung wang. U khop Phachau to lel u mung wang. Phachau theng ti e u. U khop Phachau ne mi nyang lo. Talot le wang ne. Ani nyang pho Phachau u nyang mung wang. Sawan thư. Tong kưt le lo. Tong bal nyang Phachau ne. Phưa Phachau phia mo tu ku to mung wang. Sia le Phachau tang wa. Phachau ka bal nyang ih pon. Sia le Phachau nyon chang ne cha. Sathu Phachau u mung wang. Phachau ne mi amnat te thua yang lok. Chư Phachau ne nyok tot kwal kai ơn. Chai ơn ne ai lo. Chư khuch em bap em kam kai ơn. Chư kha phia mo tu. Chư ơn kloh to le mung wang. Chư Phachau ne kut ok kut chai ơn. U khop ơn ne cha to lel. Ơn phla em nyang ai lo. Tit tam khop Phachau. Kan men khon jai sia le Phachau chang ne cha. Phachau ne nyok tot la pon. Theng on chai e lo. A theng on chai e saat. Le ka u khop khon khop jai to lel. Chư mi amnat ta u lo pong lo. Kan men a ang bap. Chư Pha Yesu nyok la. Le ka Pha Yesu khuch em bap em ben tak e to lel. Tuk anan mi Phachau. Phachau ang chum lui chum lak. Phachau sang lok. Sang semoñ. Sang ngi. Sang thua. Theng pulam. Theng manuk. Ang sa long sa long nyan. Khnua ne a theng, Phachau ne theng a khlong manong. Phachau ne chi chư pen thao Adam. Phachau theng a me manong. Chư pen nang Eva. Phachau theng thao Adam kap nang Eva. Pen khlam lo ti sut. A rak Phachau ne nya bal nyang Phachau. Ma ngi phanyaman ne le a. Phanyaman pen chau prong rai. Phanyaman ne khanap ang sang rai. Thao le nang bal nyang phanyaman. Ang kane ka pat phla Phachau. A lưn nyang Phachau. Phanyaman khlam kưt chua. Yu nai phe phro a. Ai pen khlam lo thư khư wan nan. Khnua ne ma chư che nyang ai lo. A ka ai pon khrop Phachau ne rơ. Thao le nang ka ai bal nyang Phachau sam. Ơn he lol nan. Chut chu nong wang thingi kơt. Ai bal nyang khong Phachau. A ai ma chư nyang te ai lo. A ai pon khrop Phachau ne rơ sam. Phachau ne uk chai toh chai. Mi khwam slo le teng thao le nang. Pen si e bo nyang Phachau ne ka mi khwam slo ang. Pho khnua Phachau ka ma chư. Ang thư phanyaman ne khri mala huk mala chi. Ang thư prong ka khri ti rai. Ne ne ti mưt ti khwam mi so. Chau ne ang jơ phanyaman ne nyep e. Riak kan phanyaman ne em e khri mala huk mala chi. Phachau ne rak e chut chu nong. Khnua ne a me ka lo, a khlong ka lo, le ka ang bleh ka lo, khun uak ka lo, Phachau rak chut chu nong. Khnua ne nang bo no, Phachau ne kam soi khlam e ne ne. Phachau khnua ka khưt mech wech. Phachau ne em sa ai lo, kai pha ploh e. Phachau ne ja pon ne kai phanyaman. Phachau ne nang bo choi e. Nang kam ang a. Phachau ne khnua ne song khwan le nai lok e ne. Chum nan khwan Phachau ne pen Pha Yesu. Pha Yesu ne ai mi bap, ma tup le ka ai. Lo lep. Pha Yesu ne le kai wang. Pha Yesu ne la le tek mung wang le. Le u khop nai lok e ne. Kơt pen khlam le ne. Pha Yesu ne ka pen khlam. Hak pen Phachau the the. Pha Yesu ne sang lương Phachau, je e ma chư. Pha Yesu ne pua khlam so, khlam bot long mat ka mech, khlam pia ka rör pon, ang klep ka pon, ang pơl ka lo, chut chu nong ane ka mech chư Pha Yesu ne pen khwam nyang ching. Te ma ngi nan, lam pia sen, ang lam kang khen, ơt lek tepu, tok la wi la sam Pha Yesu, tâng tok tek plu, a nyok Pha Yesu ne kloh. Pen si e Pha Yesu ne ja khet pen pơl ang a. Pơl nyon tot pen nyon bap e. Pon ne pơl ja peng phanyaman. Phla le e tek phanyaman. Pơl wech ka thep sup Pha Yesu. Ik 3 ngi Yesu ne kloh le pen kai khlam pơl. Khlam se nong Pha Yesu ne hien a mi sawit u. 4-5 athit, Pha Yesu ne kloh to mung wang, lop to u khop Phachau. Ik Pha Yesu ne khit kan loch wech, khon jai ne le Pha Yesu, Pha Yesu ne em chai khrem, ji mi chai me, bal nyang khong Phachau wech, phưng Pha Yesu ne khit oi to. Anang kut Pha Yesu ne ka kloh sawan ka le mung wang. Sabai lo ne. Sabai ne. Pưng ơn. Sơ phông yang sơmkhăn dôk. Yang tơk buăm. Yan pên yang thethê. Yang ching. Chơ mah bal. Kăn men khao chai ne ka mi yang sơngôp chai. Pên lương se. Yang lo khong Phă Yêsu. Nong pơl lơ nan lôp kloh lơ mă pên khlam. Ba, thu, thu. Bang thi ai pơl sơ măn chư. Pơl thethê lơ. Ah ơt Phă Yêsu plung tông lă tơk lăm mai kang khen. Lơ kha thahan ơt khot tok ndê. Ok khăp miam lê lơ. Nan chă khai Phă Yêsu ne. Pơl thethê lơ. Pơl chă a fang sôk Phă Yêsu. Tơm 3 ngek lôp lê pên khlam khư khlêm. Thethê phưan. Buăm mai wai phưan. Yang ching thethê phưan. Mi mơnong sư nang Maria. Lê lĕ Phă Yêsu bon sing sôk. Tê wa sôk Phă Yêsu ka ai u ta. Mi tơm pia nong sŏ lĕ Phă Yêsu ka ai mĕch. Lŏt lĕ Phă Yêsu ka măn chư. Ai pon nhon mi thahan u nham. Wa thahan u lĕ lĕ a kha lŏt ai pon. Pơl lĕ wĕch mĕch dê. Leh mi. Mĕch, năm na mĕ nang Mali hen mĕch ti phang sôk. Thlô nan kơ mi khlam dôk mĕch. Măn tơp nan kơ mi 500 nong mĕch kham nuai nhon pho wa nhon nong măt. Ai chea mĕch plong ang. Nưa nang khư khlam thethê hŭn. Nưa chư thoa kơ thethê ô. Ai men plong lŏk. Pong sa kơ pên. Păn nhiăp bal nang Phă Yêsu. Mi mơnong nhiăp bŭk bat Phă Yêsu nan thethê. Men nong sơ ne kơ ai pơn lŏk. Pên da cha lŏ lê khai khlam pơl. Thơng Phă Yêsu pên khlam ne kơ pên khong Phă Chao thethê. Khlam pơl ne phana Phă Yêsu ai pơn. Phă Yêsu kloh lê pơn thethê. Nhon amnat nưa khlam pơl. Pên chang ne thư Phă Yêsu liak sang pơl lŏ hŭn. Ai liak e. Ang thư Phă Yêsu na ai liak sang pơl ta. Măn chư an hĕch chai lơ kha kloh tu kơ Phă Yêsu. Mă ne Phă Yêsu wa dai u a. U măng wang kơ Phă Chao. Măng Phă Chao u kai si ia lơ e hŭn. Ai si ia dôk. Phă Yêsu ne u tham thư kơ pơn, u tham măng tat thiăp kơ pơn, u tham hŭ chai e kơ pơn. Phă Yêsu son e chơ ai lôp kut plong sam. Ham chơ ai sem plong. Phă Yêsu pơl lơ kha chơ pôn chak plong. Kăn e lă chai kơ Phă Chao, Phă Chao kha lak sa e pơn. E kha ai tong liak ta. Phă Yêsu ne lôp lê mĕ a hŭn. Lop le o, khan men lok ene sia le lej, Pha Yesu tat sin khlam thua lok, teng khlam pel, teng khlam pen, sung khlam bap, khlip le teng molachi. Te khlam la chai khe Pha Yesu nan, che kloh to u mangwang to lot to. Ngin da Pha Yesu lop le ha. Ai mi e man chu, Pha Yesu ne cho khoj ang bap, cho ut nyeng lo khu Pha Chau. Bana na e ai tong liak nyon Pha Chau. Ban nan na che Pha Yesu nyuk tot thit bap, che pen khwan khong Pha Chau. Tit tam Pha Yesu. Bana na mi khwam suk nyon Pha Yesu lop le. Khan e phla plong kut Pha Yesu, Pha Yesu ang nying da de e. Pha Yesu khlep le e luang me. Pha Yesu khe ti pel u mai khang khen. Pho luang le luang lo. Pho het ne, e khlep le Pha Yesu. Sibit e tong pen bolisut ing lo. Phla em nyeng sua nyeng lai. Phla em nyeng khlem. Pha Yesu ai che e ang kha ai pon ang. Bana Pha Yesu che e ang si e. E ne lak Pha Yesu che sut chit sut chai. Pho Pha Yesu lak e de khep. Pha Yesu che so che lak a so de khep. Teng ha ang ai lo on dak e. Ang ing lo on dak a. Che pon blun da. E kha lak pon. Toi wa khwam lak Pha Chau u na chai e. Ne ma luang Pha Yesu thi the. Pho wa e ma chư wa khai Pha Yesu ni to sibit ten e. Teng e nan pan pen la khlam bap. Pha Yesu ni lak e nyon e pan pen la satu a. Ang chang dang chang mi kam lang ai le la lo ni. An e le luang Pha Yesu thi the. Pha Chau u na chai e. Nơ nang e ne ka pen chiang sa Pha Chau. Kan e nyom u to Pha Chau le bang khap e. Pha Chau le choi e che pen chai lai. Ai che pen chai ko chai lai. Nyeng sua ne ai che mi. Pha Chau ne che mi yang lak e. Nyeng chi lo ang e, nyeng lo. Pha Chau ne pen mum e, nyeng pho an Pha Chau. Ai e che le luang lo. Chau ai che liak e ang. Ma hai liang plong de. Ai tong liak ang to plong na. Plong kha liak Pha Chau e wech. Pho Pha Chau ne chong ko plong. E tong la chai kha Pha Chau nan. Pha Chau ne cho chi e on won chung ngi. On won dok ton da heng lo. E pho kha Pha Chau ni khư pho kha pung kha pon. Mat e kai mech chi Pha Chau ni. Mat Pha Chau ni kha mech la e, thol le kha bal la e. Ang se ang suan kha sia le Pha Chau kha pon. E luang lo sia le Pha Chau kha pon. On won mơ da kha pon. A so luang Pha Yesu ni pon han. Pon. Bo e le luang Pha Yesu ni. E tong lai a so luang Pha Yesu. Tong sang son khuan jai. Tong lai khuan liak khuan lan ma chư luang Pha Chau nan. E tong bal pha kham ne luang Pha Chau. Kan e ma chư nang sư. Tong an pha kham phi. Tong khop chai kha Pha Chau chum lưi chum brak. Pho Pha Chau ne le u le u lak sa e lưi. Lo chai kha Pha Chau khap sa e pong. Bana i chideng nyeng lo chai kha Pha Chau. Phak kan ngi wan athit. Le sang choi ti tuk ti nyak. Tong pen khlam sat sư. Ai che tua a. Am lot sa a. Am ang blư ai lo nan. Ai lot chi nyan chi nye a. Tong lop to on gi khlem. Lop on ngân. E thoi chi nyan chi nye. Tong thoi kham nyeng sat sư. Luang Pha Yesu Khit ne tong lo lem. Lo o. Pha Yesu ne ma chư khlam an tiau luang ne. Pen nong choi e tiau luang ne pon lo. E su em plong ka tong pung Pha Yesu wal. Bo e la chai Pha Yesu ni plong ka le kuan e khai pon. Ai tong liang plong. Luang Pha Yesu pen chang na. Tiau le la Pha Yesu lo kwa le la plong ne no. Lo kwa cho.